Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni rø vdu we gvray mungkà nø Yohan dvbùshv̀ng mungkà 8 tut 21 ciq kèní 30 ciq høq tashìlv́m wàí. Vrá tiqkvt Yesuí angmaq svng, ngà nø døngv̄me, nvmaqí nø ngà èláshà we ínìgø, nvmaq nø nvmaq mvrà taq èshì lóngnønge. Ngà døngv̄m yv́ng svng nvmaqí dí mvlúnnøng v́l lòe. Wervtnø Yuda vsvng rì nø ngà døngv̄m yv́ng svng nvmaqí dí mèlúnnøng wa kà nø ang nø ang shvtshìlv́m dv́nshì rvtnø wae ma wae. Wervt Yesuí angmaq svng, nvmaq nø pv̄ng tø̀m kèní èínønge. Ngà nø taqlvp kèní ǿngàe. Nvmaq nø rvgaq yalòng kèní èínønge. Ngà nø rvgaq yalòng kèní mvǿngà. Wervtnø ngàí nvmaq svng nvmaq mvrà taq nvmaq èshì lóngnønge v̀l bǿshà. Kadø íe wani, ngà nø Kristu wepè ǿngà we svng mèkv́mshà rvkvt kèní nø nvmaq nø nvmaq mvrà taq èshì lóngnønge v́l lòe. Wervtnø ang svng angmaqí, íni nà nø kagǿ èíe ma v́l lòe. Yesuí angmaq svng, ngàí nv̀mlat kèní ni nvmaq svng dvtá bǿshà pè wepè ni ǿngàe. Ngà nø nvmaq svng shø̀nlv́m nvng dvràlv́m mèmepv̀n vdv́nge. Iwe ngà svng dvzv́r dakngà pè nø kv́mv́m daq pè í nø ang yv́ng kèní tv́ngò dv́ngte wa, ngàí rvgaq tø̀m svng dvtángò we íe v́l lòe. Inìgø Yesuí angpè dang shø̀nò we svng angmaqí mvcíngò. Wervtnø Yesuí v́l lòe, nvmaqí vsvng angcè pè svng èhv̀ng bǿnøng dang ngí wa, ngà nø Kristu wepè ǿngà we gø, ngà nø ngà nøtní pà gø mvwàngò. Vpèí ngà svng shvngøt dø tiqdvchá shvngøtnò we svng gø nvmaqí èshá lóngnønge. Ngà svng dvzv́r pè nø ngà nvng v̄le. Ngà wawa angí mvlàng pàwalv́m wani, ngàí kadvgvp gø ang wv́mshì dø wa wàngòe v́l lòe. Yvdv́ng pv̀n angí shø̀n bǿà kvt vsvng mème ang svng kv́m ráì. Mùngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq, shvngbe kaq svng oqà.